Ab, Ku hogv Dvrwqbo Yajal aminbv. Amen. Prabhu nulug lvgab lokiam dooba nika. Ak puri girin tugung puisi dvrwqbo Matthew gv likhinamv. Dvrwqbo Matthew gv likhinam chapter 22 verses 15 logv 21 godabv. Pharisee tunglungv angrapan hogv Jisu gv gyonam lokv miam naatung dubv bulv maki mao ripan. Hogv ho bulv bulugv ajinbo kvgunv hogv Heroda gv nyi atangam Jisu dooku ho angmupan. Tamsarbo hvla bulv bengpan, ngulv chingdu, no jvqtwngam gyotamdu. Nyi hoguv mwngdu ham mwngmabv, hogv nyiaku gobv Isor gv mwngnam lvlo, no jvqtwng jaqbv tamsardu. Hvbmabde no nyi nyikmuam kaala yila rima. Ngulam bengtamtu no hoguam mwngdvn. Rom raja nyi khajana jidubv ridung doopanv ridoomare? Jisu bulugv maki maunama alv ja chinglaila mv hvbv bengrakpan. Gangriangbo nul. Hogubv nul ngam ngoogv gyonam lokv naatung dubv ridunv? Khajana jisv gv tangkv tainam kaakintu. Bulv dinar aku miam banglaka jipan. Hogv mv bulam teyopan. Mering nam la likhinam aming si higv? Hogv ho bulv Rom raja ngv hala bengrakpan. Hogv Jisu bulam bengpa, Helo alvpa, Rom raja ngam Rom raja nyi, Isor gam Isor nyi jitu. Bulv so sam tvpv tvla munggok pe pakun, hogv bulv miam kayu pila angha pakun. Si ngulugv Prabhu Jisu Kristo gv tugung puye. Kristo aminv ngoogv ajin arom tunglung mwlwngam lukudv Jai Jisu. Sulu alu diobar alu pa, ngulugv sogv ngulugv Bible potalo hogu chingsv doopa, hogu hingkasv doopa ham sulu alu nulam lukudv bengtam teren. Atukcho porinam si ngulugv nyikri kabu Isaiah gv likhinam logv doopa. Isaiah chapter 45 verse 1, 4 logv 6 godabv doopa. Isor ngulam bengtam pa, ngu nulam gukpan, aming amkam ngu nulam jipan hala nulam bengtam pa. Atu atu aming am ngoogv kinam pa. Hogv ngoogv guknam si sogv mission am ridugubv hala. Sogv dvrwqbo church gv rise angsiam nulam rimu dugubv gukpan hala bengtam pa. Ngu daksi nulugv Isor hala ngulam bengtam pa. Asa Isor dooma. Ngu daksi nulugv Isor hala ngulam bengtam pa. Hogv nulugv agialo ngun alu lokiam doodu, nulugv agialo. Hogubv ngoogv agialo amkam nulu doodu. Ngulugv doonam si abu gu doonam ain bv doopa. Hogv ngulugv aru kamchi dooni chaling logv ngulugv ayu ayu gudabv ngu nulu lvgabv doodu hala. Hogv ngu nulugubv ningriang loriang godabv dooterin hala doopa. Hv hogubv ngoogv atar mwlwng lo atugv mwngnam lo nulam ngoogv nira ngoogv ku sangdugubv nulam gukpan hala. Aindin porinam si dvrwqbo Paul gv likhinam, atukcho likhinam Thessalonians nyi gubv. Chapter 1 verses 1 logv 5 godabv doonamv doopa. Ngulugv dvrwqbo Paul ngulam bengtamdu, Isor gv serso nulu lvgabv dooba nika hala. Isor gv serso ngulu lvgabv doobalokam, migv aming lo alu lokiam, pai lencho bengtam dugubv doopa. Jisu ngulu lvgabv ngulu gubv dooku gubv namni pai lencho bengtam dugubv doopa. Hogv dvrwqbo Paul ngulam bengtamdu, nulam ngoogv Thessalonian gv nampam nyialong, ngoogv prarthana lo, ngoogv humnam lo nulam alu lokiam nulam mvngpadu hala, nulu gubv alu lokiam prarthana madu hala. Hogubv ajin aro mwlwng, nyiam kam sogv apo so coronavirus apo so achi apibu nyi hinter kani jakbv doobu nyi dvrwqbo Paul ain bv ngulu prarthana madugubv doopan hala. Hogv lukudv nyikri kabu Isaiah gv likhinam lo ain bv dvrwqbo Paul kam ngulam bengtam pa, ngulugv sulu alu doonam si hogoin bv dooniu panv, Isor ngulam guktula svkv dooniu pan hala. Isor ngulam gukma lokam svkv dooniu ram. Hemabdi doonam tangmo migv atugv tugung puyam nyiam chingmu dugubv doopan hala, nyiam tamsar dugubv doopa. Hogubv mangjang tula dootula, mangjang jakbv dootula, ngulam migv rihu rimu ninam. Hoge mige derekbu yajal. Hogu malang sam, hogu bangpang sam Isor ngulam kamupan, Isor ngulam jipan hala. Hogube ngulge atu ge sanggu si, atu ge chingnam, atu ge atar malang, atu ge aya malang, atu ge imik si, hogu bangpang si Isor ge jinampa. Hogube alu lokiam pai lencho aming lo ngule hum jidukube doopa. Hoge derekbu yajal aming lo nyiam kam ale jabe prarthana madukube doopa. Hoge mige tugung pui gube ngulge atu atu ge nyoku lo lingdukube doopa. Nyiam tamsar sa dukube doopa. Hoge ngulge om din porinam si tugung pui Matthew ge likhinam loge hogu tepa pane. Ngulge sulu alu ngulge Herod raja ge nyi alung Herodians la ngulge Pharisee alung hogoin be Jisu ge ajin arom nyiam bingtampa, Jisu nyiam bingtampa. Maula maki pan hala sulu alu ngulge tugung pui ngulam seke bingtampa. Hoge henam si Jisu ge rinam angnam sam kaparini maluku luku halo halo ge kabiu pan. Hogoin be miam aruni mingniu terin, aruni soge rinam sam mahaniu terin heke mangtula ngulge Pharisee alung, ngulge Herodians nyi alung heke mangpan. Ham chingrium pila Jisu ngulge Pharisee nyi alung ane bingtampa, toka poisa lo hogu lipe name doopa. Kaparini hige dumpo lingpan? Caesar ge, raja ge photo aku dooname doopa. Ham kaparini bulam teka pane, si hige marko pan hala. Hoge Pharisee alung bingtampa, si raja ge hala. Hoge Jisu malam bingtampa, raja ge tokam raja ge nyi gube jitu, hemapdi Isor ge am Isor nyi jitu. Hoge katu ngulge Isor Jisu ge mangnam si sidugube mangma ke, hemapdi sangdugube mangpan. Hemapdi ngulge gangriang bu alung, soge Pharisee la Herodians nyi alung ge mangnam si hogoin be bulam si muterin, hogoin be miam si muterin, hogoin be aruni bingbak niu terin, heke mangtula Jisu de doku ha so hapan. Hemapdi Jisu secheng ge nyi ge am secheng ge nyi am jitu, Isor ge am Isor nyi jitu. Hetakpa. Hoge hakam gu ngulge atu ge believers alung, ngulge sabu sane ge bingnam am riram heke mangma dukube doopa. Hemapdi hakam gu secheng ge nyi hisab lo rise doopa. Hakam gu government ge nyi gube rise doopa, ham ngul jaktang jabe ridugube doopa. Hoge asa am Jisu gube hakam gu rise doopa, derekbu church gube hakam gu rise doopa, ham kam ngul ridugube doopa. Jisu sulu alu ngulam gamle aku jipan, ngulge Jisu ge risiam kayu pila secheng ge nyi ge rise tak rimabe. Hemapdi Jisu kam atu ge dan jisiam jipan. Jisu kam atu ge society ge risiam ripan. Jisu kam atu ge imik gube kamam ripan. Jisu kam atu ge nampung nyi gube kamam ripan. Ngulge sorgo gube takmo, Abu Isor gube takmo. He hugube ngulge Jisu kam chingpake ngu kam secheng ge nyipa. Jisu kam chingpa ngu Isor ge ku takmo, hemapdi secheng ge nyi kam secheng ge nyipa hala chingpan. Hoge hogube mige ajin arum alung, ngul hakam gu secheng ge nyi ge risiam ngul ridugube doopa. Hoge he takmo ngul aku desi ngulge sorgo ge risiam kam, derebu church ge risiam, Jisu ge risiam kam ngul ale jabe ridugube doopa hala sulu alu ale jabe, ale jabe ngulge Jisu ngulam bingtampa. Ham kayu pila ham ritak tu hema ge, secheng ge nyi ge risiam kayu tula derebu ge risiam ritak tu hema ge. Hemapdi secheng ge nyi Caesar ge risiam kam, Caesar lalo jisiam kam nu jitu, hoge Isor ge lalo jisiam kam nu jidugube doopa. Hogulo hogu doopane ham ritu, hogulo doopane, hogu doopane ham ritu hala sulu alu ngulam ale jabe soge tugung pui loge bingtampa. Malangam lukude Jai Jisu hoge paya.